Kabu hpa mungga pinra kaw na hkalum la nga ai law, mungga npawt la da ai chyum daw ni hpe hti na re. Hebre ni kaw shagun dat ai laika daw ba 10 kaji 19 hte 20, Marku kabu gara shiga laika daw ba 15 kaji 37 hte 38. Dai re ai majaw hpunau ni e, Yesu a hkumhkrang ngu ai nba grang hkrang hkra, anhte a matu shi waw ya ai ningnan hte hkrung ai lam hta, shi a sai a gawp e dai chyoi pra ai shara kata de shang lu na nden ja ai myit rawng nga ga ai hte, Yesu mahtang nsen kaba hte jahtau let nsa hkyet mat lu ai. Shaloi, nawku htingnu na nba grang ntsa nna ga hkren ka-ang brang rai ga mat ai. Mungga madat hkawp jin ban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga, Hkristu a marang e sha ngu ai mungga ginyan daw 38 hte n-gun bai la ga. Ga Shaka dingsa prat na Israela ni Karai man de sit shang na rai yang, hkinjawng wa kaw hkungga sa ap nna, hkinjawng wa gaw dai hkungga hte hkungga madu a matu Karai man de sit shang ya ai. Hkinjawng hku na n re sha kadai mung Karai man de tan tawk n mai shang ai. Dai majaw, Hkristu hpe kamsham wa ai Hkristan ni hpe Yuda ni gaw, anhte gaw hkinjawng hte grak dagra she Karai amyu hku nga pra nga ai re, nanhte hkinjawng n lu ai ni, gara hku na Karai man de sit shang lu na rai ta? Nga nna tsun akoi ma ai. Yerusalem htingnu hte wang hta rit numdawn ni nga ai. Masha shawa shang mai ai shara nga ai, asak hpring sai la ni sha du shang mai ai shara mung nga ai, hkinjawng ni sha shang lu ai shara mung nga ai. Hkinjawng ni sha du shang mai ai shara pyi gaw, chyoi pra shara hte chyoi pra htum ai shara nga nna lahkawng bai garan da ai. Chyoi pra ai shara hte chyoi pra htum shara kaw tawn hkungri nga ai. Hkinjawng ni gaw chyoi pra ai shara kaw galoi mung hkungga shang nawng mai ai. Rai tim, chyoi pra htum ai gawk de gaw, laning mi hta kalang sha shang mai nna, laksan lata dat hkrum ai hkinjawng wa she shang ai mung re. Dai kaw shang na hkinjawng wa gaw, masat da ai masan maseng tara rit kawp ni hte tup hkrak shajin la nna she shang mai nga ai. Dai pyi gaw, lama ma ra rawng gawng kya shing n rai, shut shai lam nga wa yang, Karai a ari hkrum nna dai gawk kata e mai si mat ai re. Dai zawn lama si mat wa yang, shinggan na ni dai de shang n mai ai. Dai majaw, hkinjawng wa a lagaw kaw shakap da ai sumri hte jawm dun karawt nna shaw la ra ma ai. Karai laksan lata la san da hkrum ai myu sha ni Karai man de sit shang na matu pyi madin malai ni numdawn hte numdawn nga ai sha n ga, gawng malai hkinjawng mung ra ai hte, lama ma ra rawng wa yang hkinjawng wa asak si hkam ra ai re hpe mu lu nga ai. Mahte daw ba 27, Marku daw ba 15, Luka daw ba jahku ni hta Madu Yesu pungkum kawng wudang ntsa nsa hti mat ai hte rau, Yerusalem nawku htingnu kata chyoi pra htum ai shara na madin pan grang kaba, ntsa kawn lawu hkren ga kaprang mat wa ai lam ka da ai. Dai ni anhte Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni, shara n lata, ten n lata, Karai man de sit shang nawku lu mai nga sai lam gaw, Karai hte anhte lapran hta Madu Yesu htinglu ya ai majaw re. Karai hte anhte lapran na madin malai ni hpe Madu Yesu jasan kau ya sai majaw re sha n ga, Madu Yesu shi nan si hkam hkungga tai nna, anhte matu Karai man hta sumsing hkinjawng tai ya nga sai majaw re. Hkinjawng n lu ai myu sha kadai mung Karai man de n lu sit shang nga ai. Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni yawng chyawm gaw, Hkristu shi nan sumsing hkinjawng tai ya nga sai re majaw, Karai man de n hkrit n tsang sit shang lu nga sai re. Dai majaw masha gaw Hkristu ngu ai Yesu a marang e sha, yubak kaw na lawt ngarai de n sa ra sai sha, sumsing Karai hte rau bai shanu wa lu na lam nga nga ai, ngu nna kabu hpa mungga len shalai dat nngai. Na la sai ni yawng hpe Chyoi pra ai Wenyi Karai grau na jahkwan jat ya nga u ga, bai hkrum ga. Nang hta lai kadai tsaw myit hpring ai n nga, Karai Ju tsawra nga. Nang hta lai kadai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu Ju sha ngai hpe hkye la. Yesu ngai hpe grai tsawra, si hkam let ngai hpe hkye la, prat ding sa ngai hte rau nga nga ai wa. Yesu e, nang nye Madu, nye hkawhkam, nye Karai wa, nye a prat, nye asak nang rai, nye shawng lam nang rai. Nang hta lai kadai tsaw myit hpring ai n nga, Karai Ju tsawra nga. Nang hta lai kadai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu Ju sha ngai hpe hkye